देखे कोनी। ओढ़नो कियो ओटे रे माथे पादरो। अरे। अन मों धन भरियो वा मूर्ति होती नी, वा ई गोंठड़ी में भेळी बांधी। बांधी। अन माथे ऊंसान सुबह 4 बजे रो टाइम। अरे। ब्रह्म मुहूर्त रो समय। हाँ। अन जान आपरे हेलो कियो घरे ने, "ओ कीर्ति रा पापा।" हाँ। "कीर्ति रा पापा।" उठो, उठो। तो लुगाई री आवाज ओळखे कोनी घरो धणी। हाँ। के थू पासी आई री? अरे। अरे, थने कयो न थू पासी आई री। आज तो थाली री माँ बनाई, हुआरे लोटे रो बाप पासी आई। अरे। अरे, के थी हाका मती करो, थारी माँ तो कर दिया न्याल। हाँ। थी हाका मती करो, कोई पाड़ोही हुण ले। अरे। धन री गोंठ, वो तो हमजणो मिनख हो। खमा। ते तो रिपिया धन तो काले मिनख ने ही हकरो लागे। हाँ। हमें बाजार में फिरता हुआ प्रेम जी कठी थे, कालो ततंग आदमी ऊबो होवे। हाँ। उणे दके 10 रो, 20 रो नोट कर दो। अरे। बेटो फट ले रो। ले। ले को ले। हाँ। तो रिपिया तो काले ने ही हकरा लागे। लागे। वो तो हमजणो मिनख हो। हाँ। धन री गोंठड़ी ली मोए। अरे। अन बीजे दिन कोई गजदर बुलायो। अरे। बढ़िया मकान बनावणो शुरू कियो। शुरू कियो है, ते जणो जोधपुर वाले भाटे रो रोल पीस लगा लगा। खमा। बढ़िया मकान बनावणो हरू कियो। अरे। अन पछे कोई ए सामान ने मेले असला जी थोर जाड़ो ने बाजार में। हाँ। रिपिया 5000 दे। अरे। देखो, 3000 रो ही माल लावे, 2000 रुपया बेटे जेब में घा दे सोटा। अंटी। पण पाछो हिसाब ही नी पूछे। अरे। क्योंकि पइयों री परवाह नी। हाँ, धन घणो है। धन घणो ही, जेड़े। हाँ। पाड़ोसण आई। अरे। उणे कयो, "बाई, ये पांच ही उंगलियों घी में कीकर है? अरे। पिसोड़ा कीकर करो?" करो हो। के मारे तो गैली हऊ जी रा प्रताप। हाँ। उण पाड़ोसण कयो के अली थारी हऊ ने गी ने 20 साल होया। हाँ। मने ठा घणी। अरे। तो के मारे आप देखो हऊ गी ने आ मूर्ति घड़ाई। हाँ। प्रेम हूँ करूँ मारी हऊ री सेवा। सेवा। हाँ। उणे कयो गैली मारे तो हऊ जीवती बैठी। हाँ। तो के तू ही कर बढ़िया सेवा। सेवा। प्रेम। हाँ। पछे के यूं 18 किलो माथे बड़लो है। अरे। थारे घरे जने कह दे, मेह आंधी आवे नी। हाँ। थारो पकड़ी बूकियो। हाँ। अन थू पकड़ी दे थारी हऊ रो बूकियो। बूकियो। उठे 18 किलोमीटर बड़ले माथे चढ़नो। हाँ। 12 बजे रात रो धन मिले। मिले। हमें ते जणो वा धन रे ठोका करे सेवा हो। सेवा। प्रेम हूँ सेवा नी करे। हाँ। धन रे ठोका। हाँ। कणो ही लावे बाजार हूँ सेव। सेव। डोकरी दांत नी, देखो सेव करड़ी घणी वे। हाँ। मुड़मुड़ावे बेटी ढले नी। खमा। कणो ही लियावे केला। केला। केला भले पोवे, ढले परो। हाँ, कंवळा होवे। कणो ही लियावे पपीतो। ठीक, वही। पपीतो दांत हपड़ाक निकल जावे। हाँ। उणे डोकरी कह रे मारे बुआरी एड़ी सेवा कीकर करे। अरे। इणे कोई है, कोई हासा संत मिल गया। हाँ। का कोई मारी मौत आई री। अरे। वा यूं डोकरी विचार करे। खमा। जेड़े मेह आंधी तो उपड़े ही दे। अरे। घरे धणी कयोड़ो, घरो धणी बापड़ो डरे लुगाई दके। हाँ। तो वो तो कहणो करे। अरे। अमे ते जणो मेह आंधी आया ने उणे पकड़ियो घरे धणी लुगाई रो बूकियो। अरे। अन उणे पकड़ियो आपरी हऊ रो बूकियो। बूकियो। अमे ठड़त्यो थे जावे। अरे। देखो बूढ़ी पंसण परी डोकरी। हाँ। देखो थे बुआड़ा ने हिणिया ने देखो भाई पग उड़ी दे ने। हाँ। गोडे में करे तो करे उर्र। के हऊ जी थोड़ो गाढ़ राखो। राखो। ओ रे, के थोड़ो गाढ़ राखो। यूं करन उठी ले जान सोर ने वो तो घरो धणी तो आयो रो। अरे। इणे बेटी धन रे ठोका दिया पग होती।